Echa Akashvani Itanagar. Thala puchi jinhu andolini etanichi Idu Mishmi ahola kiji dargalombo. Shubhanshu Shukla me etani Axiom-4 mission mane ardi balao chahe ara 11 ne anigala dane ISRO machi me lahoga. Ane da prabayo ardi ahega nao dane ISRO Chairman V Narayanan me lahoga ne Axiom-4 mission mane India machi Shubhanshu Shukla, Poland machi Slawosz Uznanski, Hungary machi Tibor Kapu done America machi Peggy Whitson me adi balane atipa su khe machi scientific ajo atu tugai boda lahoga. Libacha 11 nu ma India me ati buen jota tando pramba jogala dane Prime Minister Narendra Modi me lagane peyando he buntali chi elombo me etewe edone inya tika koko mane elombo ajiwe jota peyando atu tigala da lahoga. Ahambaya ga andoga maho Pakistan me ati pahindo che 2060 o atoga bama arga nao ga bane government me anyo ho maga ko pahu ha chaga oda lahoga. Jammu ne Kashmir machi Operation Sindoor akhaga maho o ga bando lakh 2 ta pahu aroga oda ne Prime Minister Narendra Modi me lahoya pa Union Home Ministry me ali laho cha oga. Arunachal Pradesh machi China go proga ati pahindola kani land Frontier Highway aiche aji tega ma ati kachi imu me akusu lam ne government aroji na ne Union Minister Kiren Rijiju me puni Nafra ati ko ne hini mile mane Lada ati ko libachi aiche aji bi maho o mranga bawendo amepo api ba maho lai bada ahoga. Center ma bwe suli na ba government akhaga India government me libacha 11 nu ma tando pramba jo tega bada ne Chief Minister Pema Khandu me lahoga ne. Inu 2014 ma chinu Narendra Modi me heta ne government khage ba ma no pra ne tax haya he government me kanu do ne aroga jida laga chi. Amaho Prime Minister Narendra Modi me heta ne 11 nu NDA government khage ba chipo ona Itanagar chi Dorjee Khandu Convention Center mane BJP party worker nabo me chi chaga jiga program akhaga ma Union Minister Kiren Rijiju ne Deputy Chief Minister Chowna Mein me chi chaya ba ne Narendra Modi me heta ne central government me ahoy tati ka he tanda pramba athu tega da la bada ahoga. Libacha 11 nu ma ahoy tati ka chi 10,500 ahumi ya me ahumi la kada ajita ane gene kebambo ma igana bada ne Chowna Mein me lake o bada ahoga. Arunachal Pradesh machi SP ajalumbro ambro yoga ma echa ho Special Branch SP joga Jummar Basar he Itanagar SP ajiga ba maho Security SP Dr. Neelam Nega chi Naharlagun SP ajiga bada ahoga. Surendra Chaudhary me Anti Corruption Bureau SP joiba maho Shivendra Bhushan chi SIT Crime SP ajiga bakha. Naharlagun SP Mihin Gambo he PHQ machi Special Branch SP, Tirap SP Singjatla Singpho chi PHQ Planning SP, PHQ Planning SP Dusu Kaling chi PTC Banderdewa Principal, Anjaw SP Rike Kamsi chi Security SP, Anurag Dwivedi chi Anjaw SP ai done ASP Aditya chi Tirap SP ajiga bada ahoga. Awita chendo gaya gene Arunachal Pradesh atika buwe thopu mala tachi gene All Arunachal Pradesh Students Union AAPSU me puni neo Arunachal Pradesh atika imamane aramachi je kutoga imo lambro gaya chi nala ne rally akha pagam bada ahoga. Ali rally akhaga ma AAPSU he District Students Union anbo me aroga da ahoga. National Handicrafts Development Program kokomane iliphu aji uchi pua ona ne Naharlagun machi E Sector mane training ahi pagam bama asuru jige ahi toya me abe puela puchi hikini machi nili ba geba ne ahi toga muda ahoga. Union Textile Ministry kokochi Handicraft Development Commissioner Office me Itanagar chi Handicraft Center go aroga gane training program akhane ga ma iliphu aja saya Carter Lombi me ahiga da ahoga. Etanichi Idu Mishmi aho alima ondobai.